মামা, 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 ইটা করিও না, মামা। আমি মামারে কইছি, ব্যাগ ওখানো ওই সবজির ব্যাগ। মামা, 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 ইটা করিও না, মামা। আমি মামারে কইছি, ব্যাগ ওখানো ওই সবজির ব্যাগ। তরকারি নিছি, ওই বেটার কাছ তনি মরিচ নিছি, আর করলা। না, গাঞ্জা আমি খাই, আমার কাছে তো আমি খাই না। আমি ড্রাইভার, পেশা ড্রাইভার। আমি মঙ্গলবার দিনও টিপ মারছি, বুধবার দিনও টিপ মারছি। মাইরা আমি সিলেট আইছি, আমি টয়োটা গাড়ির ড্রাইভার। কথা বুঝছো নি? স্টেশন আছে, বাড়ি আমার নবীগঞ্জ। অখন আমি ড্রাইভার হইয়া আইয়া ওখানে যাওয়ার পথে ওই রিক্সা ড্রাইভাররে আমি থাপ্পড় মারছি। তরকারি আলা আমরার এলাকার। হে আলু লইছে 1 কেজি, লইয়া 1000 টেকা দিছে। 100 টেকা বেটায়, 900 টেকা দিছে, আরো 100 টেকা বাংতি দিত। এর ভিতরে হে দৌড়টা মারি দিছে। আমি তো নিজেও চিনি না। আর বেটায় টেকা বাংতি বার করছে, 30 টেকা না 40 টেকা আলু 1 কেজি, বাকিগুন্তি তান দিত, ঘুরিয়া দেখইন নাই। নাই দেখার লগে বেটার সন্দেহ লাগছে, ওউ টেকার মাঝে জুয়া করছে, ছেপ লাগাইছে, ওখান থেকে জাল। ও চিক মারছে, মারার লগে লগে হেও দৌড় মারি দিছে পিছে দি চাইয়া। তখন আমরার ওই জাকারিয়া আর জুমানে মোটরসাইকেল দিয়ে গিয়া তারে ও আমরার নুরালার সামনে থাকি ধরছইন, ধরার লগে লগে তারারে খবর যে টেকা 5000 দিব, তারে সেভ করতো। এ একজন জাল ব্যবসায়ী ওগু একবারে নিশ্চিত। এর বাইরে এই অফার দিত কেনে? আমি কইছি, এখন আমি ফাঁড়িত ফোন দিছি, আমরার ফাঁড়ি এয়ারপোর্ট থানা ফাঁড়ি, আর আইয়া তারে তার আইনের ব্যবস্থা নিবা, আইনের হাওলা করিয়া। আমি ওখানো ঢুকিয়া রিক্সা ধরছি, ওখান ভাংতি নাই, আছে 40 টেকা, আমার কাছে আছে 20 টেকা ভাংতি, ও 20 টেকা নিত না। এখন আমি কইছি, "টেকা ভাঙ্গাই দে।" এখন কোনো দেয় না। এখন হাতাহাতি হইয়া গেছে কি তর্ক বিতর্কে। এখন আমি মাইরা আইছি তারে, দুই একটা কিল দিছি, আমারে কইছে তুই গেলে তুই বারাইতে পারতে নায়, তোর বাপ দেখাইমু, ওখানে সবজি কিনছি। কিন্না কই আমি যাইমু। সবজি ইয়ার নোট কি চাইছস? নোট 1000 টেকা দিছি আমি। জাল আমি এটা বদলাইছি, আমি সঠিক জানি না। ওখানে লাস্টে তো বলেন জাল, আর আমি দৌড়ি গেছি। ওই যে কইছে, "তোর বারাইয়া যাইতে পারতে না," মাইরা আইছি। কইছে, "দৌড়, দৌড়।" আমি উইঠা দৌড় মারছি। আমি উইঠা দৌড় মারছি। আমি মনে হচ্ছে যেটা মারছি, ওটাই অখন দেখা যায় ইটা আরো বিষয়। কেজি কেরেলা ওই লোকের 70 টাকা, আরো কয় আমারে তারাও 30 টাকার মাল, আমি 30 টাকার মাল দিমু, অইতে আমার 100 টাকা, ওই তাইলে 900 টাকা ঘুরাই দিছি, 900 টাকা ঘুরাই দিছি পরে আমার 1000 টাকা ওই দিছে। পরে 1000 টাকা দিছে পরে আমি কই তো টাকা চিনছি না, ওই টাকা কাগজ মুখো লাগাইছি, আমি কই তো মুখো লাগাই লাই, মুখো লাগাইছি পরে দেখা যায় যে কাগজ, ওরে সাদা হয়ে গেছে টাকা, ওরে মোটর সাইকেল মারিয়া বলছে টান, টান হয়তো ওই যে বড় বাজার মুখ থেকে তার আগে দুই টাকা করে আনা হয়েছে, ওই আমার কথা। আচ্ছা। তাইলে যে সরকারি আমার। ও লোকটা, আমার একটা। আমার এটা নাই। এরার অপরাধটা কিরকম? জাল নোট, জাল নোট। কল বাগানে আছে, স্যার, কল বাগানে। ও লোকটা। আরো আছে। তো স্যার, পাবলিক আটকাইছে, স্যার, এই যে জাল সহকারে গাঁজা আছে অল্প। আমি খাই, খাই, স্যার, আমি বেচি না, আমি খাই, আমরা এখানে আসছি, স্যার, আপনি আমাদের ওকে বলে দিয়েছেন। ঠিক আছে, স্যার। আচ্ছা, ওনার সাথে